Baapa lah, pina kadada gawian, kadada jua nang mangawani, bilang sunyi banar. Handak bakakawanan katia sudah bulik kampung sabarataan habis hari raya ni. Sapa lagi nang ada di kampung ni lah? Assalamualaikum. Urangnya. Waalaikumsalam. Keluar. Eh, masuk. Masuk. Masuklah. Masuk. Orang. Eh, kada jadi ke pondok kah? Aku tuh kayak ini nah kisahnya. Duduk dulu, duduk sini, bakisah. Nah, kaya ini nah, Luh ai. Ujar pang pian handak bulik. Aku nih ya kan handak ke sini, Luh ai, handak bepamitan rencana nih. Aku nih pacang nih kena handak bulik jam 2-an kalau. Eh eh. Mau pakai kapal lah? Eh eh, rencananya pakai kapal, nah itu ada yang mengantar nih siapa gitu nah. Minta tolong lawan Mas Yudi haja, sidin kadada nang apa-napa digawi. Oh, iya lah. Mas Yudi lah. Datangi ke rumahnya aja. Eh eh, bujur, bujur, bujur. Bisa kena lah. Eh, bisa. Gani'i kena aku. Kena kita ke situ bedua. Dah lah pian menukar tiketnya tadi? Aku ni bapasan online. Wahini nih napa seberataan online. Aku nih nang kayak ini nih harat juga masan online sekalinya. Ih, pasan online aku kemarin. Berapa tadi menukar harga tiketnya? Teh, mumpung banyak duit nih, tetukar nang larang aja gitu nah. Nang sekira peguringannya tuh parak anu, supir anunya juga orang tuh, supir kapalnya. Nah, itu mun kawa deh nang di muka kabin sekalian. He'eh. Tetukar nang VIP aja orang teh, saya pilih VIP aja. Tuh aku terus tadi tulisannya tuh aku mesan tuh VIP. Mun kayak itu tuh aku banyak-banyak minta maaf ya lah kalau ada salah lah. Iya. Maaf lahir batin lah. Iya, aku jua lah, aku maafakan seberataan. Mudahan selamat sampai tujuan. Iya, amin. Iya. Anu, besalaman dulu lawan kakak dalam. Iya, iya. Iyalah. Kamana kakanak nang handak bulik ke pondok nih, kadada bahilang-hilang. Kadada handak pamit kah? Musia bulik ke pondok durian kah? Pas bulik ke pondok nang bujur tu. Bahaya pang kakanak tu. Sariki kaina tu. Kada pada-pada handak bulik. A few moments later. Oh, orangnya. Oh, eh bah. Uma, masuk. Masuk. Oh. Nah, mana nah ulun nah. Kira ti kada datang ikam VIP. Eh eh, ulun ni rencana ni hendak imba anu ni, hendak pamitan deh. Sebelum tulak ke pondok nih. Ini kai. Eh eh, bujur, sekolah. Nggih. Kaya kami ni apa dah, orang tuha ni sudah. Ulun ni napa teh jua ai. Ulun ni kayak ikam sana, bagus saja. Sagan penerusnya kayak itu nah. Nggih. Ya. Ulun ni anu ya, hendak silaturahmi ja selanjur teh, julun. Iya. Handak anu nah, julun. Iya. Napa pulang? Barang aja. Ah, kada usah, Julak ai. Sangu. Ulun minta maaf nah jua ulun nah, minta ridho jua kalaunya ulun ada salah lah. Baik-baik sekolah lah. Nggih, ulun makasih jua nah, Julak. Ulun langsung aja ulun, Julak lah. Iya. Aku ada mantar lah, aku ada berapa dulu. Nggih, nggih, nggih. Lanjut ulun lah. Ulun makasih dulu lah. Assalamualaikum. Berapa aja nah. Nggih. Nah, ada kakanak. Bikainya kasihan. Mau haja tuh sekolah. Assalamualaikum. Ada jua kah orangnya nih? Biasanya ada aja kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So. Anu nih, ke pelabuhan. Ulun kan rencana nih handak naik kapal piri, piri VIP. Oh, kemana teh? Ke Tanjung Sardang lah, ke Makassar sana ku maantar? Parak aja yang sini, yang di sini ya, yang di Makassar tuh teh. Oh, ini anu sini nih. Parak aja di situ. Parak aja. Ulun sudah nukar tiket deh tadi. Oh, bapak sudah bapasan lah. Nggih. Pasan online. Iya, iya, wahini canggih. Udah aku dengar tuh. Aku tuh melihat tuh di radio, Bang. Lagi canggih kalau dikabarakan tuh. Ulun tuh tadi hendak memesan kada kawa, kada kawa jar. Harus di wahini pesan online, harus pakai HP surang. Manukar HP ulun, nang butut barang jua. Nah, bawa barang aja mah ini teh. Nah, manukar HP ulun. Bah. Baca pulang. Maka orang lebih bang kayak di rumah doang. Nang kawa diulah nang kaulak sambal. Oh iya kah? Rumah nang sarabanya. Bah. Nang dipandalakan bisa nang menungkih kayu ti kawa juga. Bah, ada yang gitu lah. Ada, ada banar. Kan handak nukar juga ulun sebutin. Apa wayah ini kah atau pabila nih minta antarnya nih? Maunya pang handak wayah ini deh nih. Sudah baanu nah ulun nah, sudah bersiap tas deh ulun. Oh iya kah. Nah itu ayo ya dah. Mana tadi tuh jadwalnya jam 2. Ini jam 1-an dah lo. Inya jam 1 sambat aja nih. He'eh. Ayo dah. Anu, ayo ya lo, Bang. Kita Makan helm dulu ya. Kalau inya liwat Berangas dulu hanya mengulikar ke Oh, jangan. Songop sana. Misalnya lambat, anu, kita tetinggal piri. Oh iyalah, ini nah, oh iyalah sejam lagi. Abang ya kabar. Aja. Oh. Oh, di sini kah pelabuhannya teh? Eh eh, ulun lihat di foto tadi di sini. Eh eh. Bagus, Pak. Oke, Bapak ini langsung bulik kah? Mun kayak itu aku bentar saja lah. Eh eh. Nah, ulun makasih sanjang banyak sudah lah. Nah, parak juga sudah kalau jamnya nih. Eh eh, nah. Makasih banyak ulun lah. Hati-hati di jalan lah. Mudah-mudahan selamatan aja. Nggih. Makasih lah. Pintar-pintar di sana, Nak lah. Nggih. Oh, Mbak. Ya. Ulun handak betakun. Takun apa? Tadi tuh ada nukar tiket lo di online nah. Nih tiketnya tadi. Nih tiketnya yang mana pirinya? Ini tiket jam 2 pagi, bukan jam 2 siang. Iya kah? Ini Wah, salah am aku. Ma ai. Tinggal kawan dah tadi tuh. Kecilin aku nih. Siapa nih? Udah tinggal piri. Duit habis. Kawan tadi sudah tulak dah bulik. Satu. Mana lagi aku nih? Jalan bulik. Aduh. Siapa lagi dihubungi kayak ini? Mana pepatuhan kadada liwat. Aduh. Maghrib udah. Jam berapa lagi sampai rumah bejalan kayak ini? Mana jauh. Huh. Luar, luar.